وقول، وقول، وقول۔ بابا آو، بابا درٛاو۔ وقول، وقول، وقول۔ بابا آو۔ داہو، لو، آہو۔ وقول، وقول، وقول۔ پننہِ جایہِ مُقامس پٮ۪ٹھ۔ وقول، وقول، وقول۔ یہ ریشمی زلفیں، یہ شربتی۔ ہم اقدامات چمو۔ وقول، وقول، وقول۔ تمو اقدامات۔ وقول، وقول، وقول۔ السلام علیکم پیٖر صٲب۔ وعلیکم السلام۔ پیٖر صٲب، تُہۍ چھِو ٹھیٖک؟ شُکُر، شُکُر۔ پیٖر صٲب، مےٚ دِتو کینٛہہ پھٔتلہٕ، مےٚ چھِ یَتھ ۂٹِس دود۔ وقول، وقول، وقول۔ چے دمک دمک، دمک دمک چے۔ پیٖر صٲب، مےٚ چھِ حظ بیٚیہِ کَرُن کینٛہہ؟ وقول، وقول، وقول۔ پیٖر صٲب، بہٕ حظ نیرٕ، بہٕ حظ سوزٕ خانٛدارَس سۭتۍ رۄپیَس دَہ وُہ ساس، تِم حظ لوٚگ نہٕ أتی بَکار۔ نیر، نیر، نیر گژھ پانَس، فرق گٔیے۔ وقول، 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 وقول۔ وقول۔ السلام علیکم پیٖر صٲب۔ وعلیکم السلام۔ اگر بہٕ ژےٚ عربی پٲٹھۍ وَنَے، مےٚ چھِ عربی زبان۔ وحدو عبدو، وحدو عبدو۔ یہِ گوٚو، ژٕ کَتہِ پٮ۪ٹھ آیَکھ؟ بہٕ حظ ٲسٕس ییٚتہِ پُلوامہِ پٮ۪ٹھ۔ وقلولو، وقولو، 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 وقولو۔ مےٚ چھِ اَتھ منٛز ترٛےٚ دَم۔ کٔژ دَم چھِ؟ ترٛےٚ حظ۔ وقولو، وقولو، وقولو۔ پیٖر صٲب، مےٚ حظ چھِ کَمرَس ہوٗنۍ لَمان۔ ہوٗنۍ چھِ لَمان؟ نہ حظ، کَمرَس چھُم دود۔ وۄنۍ گٔیے فرق، گٔیے فرق۔ بیٚیہِ ما چھُ مےٚ کَرُن کینٛہہ پیٖر صٲب؟ وقول، وقول، وقول۔ نیر گٔیے۔ یہِ چھُنہٕ وۄنۍ چھِ بیٚیہِ کَرُن کینٛہہ۔ وقول۔ پیٖر صٲب، پیٖر صٲب، ہے پُلیٖس حظ آو، پُلیٖس حظ آو۔ نیر ژٕ، نیر ژٕ، ژےٚ گٔیے فرق۔ پیٖر صٲب، پُلیٖس حظ آو۔ وقول، وقول۔ پیٖر صٲب، وۄنۍ، وقول۔ وۄنۍ وقول سۭتۍ کیٛاہ کَرنہٕ گوٚو؟ تَمہِ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو؟ پیٖر، پُلیٖس حظ آو۔ یہِ کیٛاہ کَرِ پُلیٖس؟ وقول، وقول، وقول۔ او، دروازٕ کَپٲرۍ چھِ؟ او، دروازٕ۔ اٹھو، اٹھو، اٹھو۔ وقول، وقول، چُپ۔ وقول۔ یہ کیا ہوتا ہے وقول، وقول؟ چُپ۔ اے، کیٛاہ گوٚو یہِ وقول؟ یِمن کیٛاہ اوسُکھ پران؟ یہِ کیٛاہ تماشا چھُ ییٚتہِ تھوٚمُت لٲگِتھ؟ مےٚ چھُ اَتھ منٛز 73 دَم۔ ہے، کیٛاہ 73 دَم؟ یہِ چھُ کانٛہہ زَنٮ۪ن دِوان ییٚتہِ دَم؟ ژےٚ دِمے بہٕ وۄنۍ سیلہِ منٛز دَم پانَے۔ ہَتہٕ، وَلہٕ۔ اٹھو، اٹھو۔ ہے صاحب جی، گۄڈٕ بوز سا میٛٲنۍ کَتھ، ہے بوز سا میٛٲنۍ کَتھ، ہے بوز سا میٛٲنۍ۔ وَن سا، وَن سا جلدی۔ ہے، بہٕ کُس پیٖر گوٚوُس؟ بہٕ بَنووُس یِموٕے زَنیو پیٖر۔ اچھا۔ مےٚ اوس 35، 36 ؤرِین ہُنٛد سرٛان کَرنُے۔ ہاں۔ اگر بہٕ سرٛان کَرٕ نا، دٔریاے جہلمس منٛز گژھِ کووِڈ۔ ہے، گۄڈٕ ؤنۍ تو مےٚ کَتھ، تۄہہِ کَم نَیے نَیے بَلاے چھِو ییٚتہِ نیران یَتھ کٔشیٖرِ منٛز؟ ہے، بہٕ وَن سا بہٕ کَم پیٖر چھُس، بہٕ بَنووُس یِموٕے زَنیو پیٖر۔ أڑۍ آیہِ یِم دِ سا اولاد، اولاد دِنہٕ وول چھُ خۄداے، بہٕ کُس اولاد دِمہٕ؟ ہے، گۄڈٕ چھِو تُہۍ نَیے نَیے بَلاے، اَتہِ چھِنہٕ تَران سَمجھی۔ وَن سا بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ أکۍ أنۍ یہِ اوترٕ زَنان، سۄ ترٛٲو مےٚ أتی پانَس سۭتۍ پھیران چَکرَس۔ وَن سا بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ چھُنہٕ بیسِکٔلی دٮ۪ماغُک توازُن چھُنہٕ مےٚ برابر کِہیٖنۍ، یِمو ژھُنُس بہٕ پیٖر بَنٲیِتھ۔ تیٚلہِ چھُکھ نا ژٕ پاگل خانہ؟ مےٚ وَن تہٕ ژٕ کَتھ اَکھ بیٚیہِ۔ یہِ نعوذ باللہ خانہٕ کعبہٕ کِتھ کٔنۍ بَنوو ژےٚ ییٚتہِ؟ ژےٚ کَتہِ أنِتھ ییٖژاہ رۄپیہِ؟ ژےٚ ووٚنُے مےٚ اوٚتام تہِ، مےٚ نا چھُنہٕ دٮ۪ماغُک توازُن برابر کِہیٖنۍ۔ یہِ چھےٚ خطا سورُے میٛانٮ۪ن مٔریٖدَن، یِمو رۄپیہِ دِژ، بیٚیہِ خطا تٔمِس دٔسِلَس تہٕ چھانَس، تُہۍ چھِو رَٹان سٲری مےٚ۔ اَتھ ژٕ تھانَس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ وَن تہٕ یہِ بۄن یہِ کیٛاہ چھُے لوگمُت؟ ژھٕن یہِ ہور۔ ہے، بہٕ زَنہِ وٕے بَنووُس پیٖر۔ ہے، ژےٚ وَنے بہٕ وۄنۍ توتہِ۔ گۄڈٕ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ أمِس؟ یہِ چھُ یارٕ مٮ۪نٹٔلی۔ گۄڈٕ بَنے یِم، وۄنۍ چھِنا اَصلی چھِنا یِم سانہِ زَنہِ چھِنا، یِمَے چھِ یِم، یِمَن مَلہٕ پیٖرَن بَناوان بٔڑۍ بٔڑۍ پیٖر۔ گۄڈٕ أمِس تارٕ بہٕ وۄنۍ تٔتی فِکرِ۔ چَل، چَل، چَل۔ السلام علیکم ناظرین، امید چھےٚ تۄہہِ آسِوٕ یہِ سون ویٖڈیو پسند آمُت۔ اکھ ملدار انسان ہیٚکہِ بدبوٗ یوت پھٲلٲوِتھ، بیٚیہِ ہیٚکہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ اسے بنٲے یِم ملدار انسان، یِمن 35، 36 ؤرین سرٛان چھِ آسان کرنَے، اسہِ باسے یِم پیٖر۔ أسۍ چھِ خۄدایس ترٛٲیِتھ ژھانڈان یِمن پیٖرن نِش شفا، أسۍ چھِ ونان اسہِ دِیِو سا اولاد۔ یِم ہیٚکن نہٕ بدبوٗ ورٲے کِہیٖنۍ پھٲلٲوِتھ، باقٕے چھُ سورُے ڈونگ، باقٕے چھُ سورُے اپُز۔ باقٕے دِیِو اجازت، خدا حافظ۔